Oh, man! Hey, what happened? Oh my God! Come on! Wow! Come on, let's go! Come on! Come on! Hey! Hey! Hey, what happened? No, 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 no. What? Hey, you! Oh no! Aha! Okay, let's go! Come on! Oh my gosh! No way! Go, go, go! Come on! Ow! Oh no! Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh. Oh man! Hey, you! Hey! What the hell? Oh boy! Oh. Okay, okay. Aha! Oh boy! Oh, okay, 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 okay. Oh. What? Oh no! Oh my gosh! Aha! Oh, okay, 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 okay. Ooh, what's it? Hey! Let's go! All right! Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Hooray! Hooray! Oh, okay, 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 okay. Ooh. Holy moly! Hey, you! What? Hey! Oh boy! What the hell? Huh? Oh my gosh! Whoa! Oh my gosh! Okay. Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! Wow! Let's go! Holy moly! Come on! Oh my gosh! Oh boy! Holy moly! Oh my gosh! What? Hey, what happened? What? Ow! Oh no! Oh my gosh! Hey! What the hell? What? What the hell? Come on! Aha! Ooh, what's it? Oh boy! Hey, what happened? Hey! Woohoo! What? Oh no! What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh man! Huh? What? What? Ooh, what's it? Oh no! No! What the hell? Huh? What? Oh my gosh! Hey! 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 Oh no! Come on! Oh boy! Come on! Yoo-hoo! Come on! Oh man! Oh! What? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Hey! Let's go! Oh no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Come on! What's this? Oh no! Oh man! Hooray! Wow! Oh, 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 oh. Aha! Come on! Yay! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh no! Oh, pretty please! Yay! What's this? Oh no! Wow! Come on! Okay. Ooh, what's this? Okay. Oh no. What's this? Oh no! Oh no! Wow! Wow! Oh. Oh my gosh! Ooh! Holy moly! Aha! Hooray! Oh! Hey! Hey! Woohoo! Thank you! Yay! Aha! Oh! Hey! Oh no! Oh my gosh! What? What the hell? Ooh, what's it? Wow! Woohoo! Oh my gosh! What is that? What? Aha! Woohoo! Hey! Oh! Oh my gosh! Woohoo! Come on! Hey! Oh! Oh my gosh! Let's go! Huh? Oh my gosh! Hey, what happened? Oh my gosh! What? No way! Hey! Oh my gosh! Ugh, what the hell? Oh no! Ow! Oh! Wow! Oh boy! Let's go! Wow! Go, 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 go! Oh, pretty please! Oh, yeah! Oh my gosh! What? Help me! Please, help! Yeah! Aha! Come on! Hello? What? Oh no! Huh? Oh boy! Hooray! Come on! Huh? Aha! What do you mean? No, no, no! No, please! Sorry. Hooray! Wow! Thank you very much. Bye bye. you very much. Okay. Bye. Bye bye. Oh my gosh. Okay, let's go. Aha! Let's go! Yay! Whoa! Hey! Ooh! Come on! Oh no! Aha! Oh my gosh! Oh boy! Oh. Ooh. Okay, let's go. Let's go! Holy moly! Hey! Come on! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh! Come on! Hey! Okay, let's go. Holy moly! Ooh. Wow! Hey! Come on! Woo! Hey! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go! Hooray! Ooh. Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Let's go! Sir, yes, sir! Hooray! Hooray! Yoo-hoo! Wow! What? Oh my gosh! Let's go! Help! Help me! Help! Okay, let's go! Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, oh, I'm sorry, sorry, sorry. Ooh. Aha! Okay, okay. Hey, what happened? Huh? No, no, no! No, please! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! gosh! Oh no! Hey! Oh boy! Oh my gosh! Come on! Come on! Oh, man! Aha! Hey! Hey! Holy moly! Okay, let's go. Ow! Oh my gosh! Aha! Oh boy! Hey! Let's go! A few moments later. Oh! Oh my gosh! Oh no! Aha! Hey! Yay! Ooh, what's it? What? Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Hey! Hey! Oh boy! Oh no! Aha! Woohoo! Wow! Aha! Hey! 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 Huh? Oh no! No, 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 no! Aha! Yay! Hey! Oh! Aha! No, no, no! No! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Come on! Wow! A few moments later. Aha! Uh-oh! Let's go! Hey, you! Oh! Aha! What? No way! Oh no! Let's go! Come on! Okay, let's go. Come on! Oh. Hey, what happened? Oh my gosh! Come on! What? No way! Come on! Oh my gosh! Huh? Hey, what happened? Oh my gosh! What? Huh? No way! Oh my gosh! Oh! Aha! Let's go! Come on! Yeehaw! Wow! Yay! Hey! Aha! Hooray! Okay. Aha! Hooray! Hooray! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woo! Woohoo! Come on! Come on! Oh boy! Wow! Hooray! Come on! Oh my gosh! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Wow! Wow! Ooh, what's this? Come on! Hey, what happened? Hey! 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 Hey, you! Yoo-hoo! Aha! Come on! Are you ready? Are you ready?